Bekkunore ju ju janangor, monor ibengottun baledi hojpana aro gom gom dol dol hamona guri dinedi. Ei video bo banangotte olode ei Vipassana poidene hiju hobar, hiju manjuloi, manjor hiju jana jana guri dibar. Ei je S. N. Goenkar je Vipassana oi, Vipassanat ajole hi hi oi, hi hi sigan, hi hi goron, se poidene mui ei video bo banangotte olode manjoro ekkan hiju idea ejok, hiju ekkan sikka ejok. Tararo judi bobissotot judi guribar sanne oi, asole hi hi goron, bekkunor ekkan hi honne, ekkan hi hobo, curiosity ekkan tai. Se curiosity poidene, ekkan hi ajole hi oi, siyan mui bangi dibatte olode ei video bo banangor. Te dega jok, ei hi hi oi, siyan mui ekkene bangi hom. Hoito ekkana video bo hoyek minute lamba oi pare, karon 10 din song hi hi oi, hoyek minute bidire siyani hona etto easy noi, sohoj noi. Te dega jok, poille mui ei graphics dinedi mui hiju jiddur parong age ne age ok, mui sigebar sem. Ek, dui, tin, ser, pach, soi, sat, asto, noi, 10, 11. Ek, dui, tin, ser, pach, soi, sat, asto, noi, 10, te 11. Te ei 10 dino madat poille dinnottui olode tui jebe, poille dinnottui sidu lungibegoi. Poille dinnottui sidu lungibegoi. Se porendi, se porendi olode tin din song, ecche ei ek din, di din, tin din bana, siyen hi honne, anapana sigebak. Aro se poro dinun, so din song, igun siyan olode Vipassana. Bego last dinne olode sigebakke olode, iye, siyen goronne olode te iyan moitri, moitri donnoi. Bego last din moitri gorondoi. Te 11 dino madat tui aro gorot firi paribi. Te ei tin din, ei so din, ei ek din, ei tin din, ei so din, ei ek din, ibe goronne olode hi honne, iye anapana goron, nijej tanana, nijej pelana guri tara siyan guribak. Tar ajol Vipassana olode suru oide olode ei dinunot. Ajol Vipassana suru oide olode ei dinunot. Te ei dinunot suru oi Vipassana, ei bujinei boi goda hiyegan sagana. Siyan olode ekkan Vipassana. Te bego last dinno olode siyan doro moitri. Bekkunore mongol hamona guri dena, bekkunore hojpana dena, bekkunore je jekkun iye agon. Te ei je ei 10 dinot haro jono, haro jono tui hoda batta hoi no paribi, haro jono tui mane nage muoyo, mane sogendiyo, soge isarayo di no paribi, ado isarayo di no paribi. Bana jara jara aro assistance agon, jiune mane iye san, eta ringi san, idu hono jon saron, bekkune volunteer gorondoi. Te bekkune volunteer goron jokke tui dine diyan hana, dine tin, jiun puron, jiun puron taratte bana dibela hana, aro jiun nuo agon taratte olode belle madan 5ta gurinei, 5ta hoite 6ta jon tara siyot hiju snack jatiyo mane je hola tola phol fruit haban. Te benne olode tottun uda puribo olode benne, ei je schedule-an agede olode, hi honde, schedule agede olode enekken gurinei. Benne tui 4ta udi hebe, 4:30ttun duri 6:30 song tor 2 gonta mane bhabana guri hebe, bone boi bhabana. Iyot hono songkromo bhabana nei, bekkani olode bone boi gora pore. Tarpor 6ta hoite 7ta song benne hana bo haibak. Te aro benne hana, te aro 7ta hoite 8ta song siyot tui rest loi paribe. 8ta hoite 9ta song hissu group meditation. Group meditation ole totte hamakkai guri siyot ta puribo, tui onno iyot jei no paribi. Group mane olode bekkune siyot tor ekkan odistan dinei ta puribo de, to theng hissu no larebe. Tor hiyegan uju guri ragebe. Te madabo hiyegan homorbo bek uju guri ragebe. Te siyan olode group meditation. 9ta hoite 11ta song siyot olode meditation, group meditation. Te siyot 2 gonta. 11ta hoite 11ta 40, 45 minute song tor dibucche hanabo haibak. 11ta 45 hoite 1ta song siyot olode rest loi paribi. Nohole tor jibe Vipassana iye age, Vipassana guru age. Se Vipassana teacher ba iye boloi, Vipassana acharya boloi, to tor je hono ekkan somossa or nahi tor bhabona gotte solat hiju ekkan tor mane, tui hono ekkan aso iyot ekkan to hono bejalot poroj nahi tor hiju manosik bhabe ok to hono ekkan sondeho thele se mattochchi loi to hoda hoi paribi. 1ta hoite 2:30ta song siyodo noi se hall-ot, bhabana hall-ot meditation guri paribi, nohole room-ot jei paribi, judi mattochchi hoi de oi, tui room-ot jeinei jei guri paribi, sokke tui room-ot jei paribi. Aro mane 2:30ta hoite 3:30ta song, siyot group meditation hamakkai guri hall-ot tha puribogoi. Te aro olode 3:30ta hoite 5ta song, siyot olode meditation room-ot gorana, nohole hall-ot gorana, siyano mattochchi judi hoi de oi, tumi toma nij nij jagat jeinei jei bhabana guri pariba hole, sokkene tumi jei pariba. Te arekkan 5ta hoite 5:30ta song, siyot agede olode tea break. Te ei tea break-ot jara jara mane hana, jiune nuo, jiune hiju rog bedi age, othoba da iye, hi honne, gastritis age, tarare hiju hana don, hana olode phol fruit othoba iye dud siyani don. Jiune jiune osto sil palan taratteu sa bebosta, coffee siyani age. 5:30ta hoite 6ta song, siyot olode rest period, mane tui rest loi paribi. 6ta hoite 7ta song, iyedo olode hamakkai iye group meditation age. 7ta hoite 8ta song, siyen olode iye desona age, S. N. Goenka-r tar je age je record gocche desona ani, siyot baje dibak, siyen olode ekkan guidance. 8ta hoite 9ta song, 8:15ta hoite 9ta song group meditation age aro hall-ot. Te se poredi 9ta pore ja jagatte jeinei jei rest loi paribo, 10ta bidire gunjana, se agendi light off gurinei gunjana. Te iyani bidire ei je rest somoy age, ei rest somoyo bidire tottun gadana hoite iyani bekkani gora puribo. Aro olode, iyot olode sidu 10 dino bidire tor habor subor ja hiju uribar age, siyan bekkani neja puribo. Sidu hono washing dryer nei. Sigon sagon habor subor ole tottun doi paribi, se attoi doi paribi. Jabotiyo ja hiju tottun 10 dino bidire lage, siyani neje pariba. Tara bana tore, tore bana iye dibakke. Hi honne, hebar debar siyani bekkani dibak, hintu habor subor bekkani tomattun siyani gora huro. Te anapana hene goron, se podine mui hiju hong. Anapana goronde olode, anapana, anapana olode anapan, Changmani hoide anapan hon. Te anapana guribede olode poille dinot, poille dinot siyot segebakke olode, poille dinot, second din, tarpor third din. Te ei bidire, ibe olode nakko. Te jokkene bhabana guribi, te iyanore nijes thana, nijes phelana guri, begun ei area-an, bishes guri ei area-an tottun iye gora puribo. Mane sojak guri tha puribo boiyer hundi ejer, boiyer hundi iye gorelli somel loi, tar pottor boiyeranot hubot bajer, uttanot bajer, nago doranot bajer, nago bidire jeinei je nago iye, nago tallot hubot bajer, siyani hub ega mone, siyani bana nijes thana nijes phelana guri monojog di tha puribo, siyot ega mon oi puribo. Ei 3 din bidire tor judi ei nijes thana nijes phelana moddhe tor judi monan ega mon guri no parocche oi, se dino mada jokkene iye obo, bhabana, ajol vipassana othoba bidarshan bhabana suru obo, sokkene tui guri no paribi. Te senotte olode bego pulli jokkene jegot pare bone boi, an di ado guri, jegot pare ok, madit ok, chair-ot ok, tor subida moto ekkan asonot bone boi, ei anapanan jokkene tui iye guribi, pulli dinot iyanore tore iye dibak, pulli din olode ei area gan, ei area gan olode, ei area gano bidire tore hobakke tui ei nije mane hubot bol, iye ode songbedona, onubhuti hubot or siyano ugure tore iye dibak. Tarpor ditiyo dinnot tore ar ei jagan, area gan ekka sigon guri dibak, eddur guri sigon guri dinedi ei bidire hubot hi or hi no or nije chundi somen loi Mane nagondi muan sob somoi bondo tha puribo. Te jokkene iyendi nijeccha indi somegoi, nijej somode se tottun jana puribo, nijeccha somer gurinei hubot jokkene uttanot bajer, nago doranot bajer, siyano jokkene bajibo sokkene bajer guri tottun jana puribo. Te bego third dinot, last dinot iye olode tara bana iyot iye diyan dibatte hon. Iyot sok dibatte hon. Iyot sok dena olode bana iyot. Te iyot jokkene to monan jokkene hub egamon obo, hub ekagrota obo. Ekagrota jokkene obo, sokkene te poille bidarshan bhabana guri paribe do. Anapana gotte solot ei manjor monan olode bandoro sanyen, ek gajottun arek gajot pallai. Te ei ek hono din ekkan jagat no tai, senotte ei anapanan olode monanore egamon gore. Monan jokkene egamon obo, sokkene ami iye dinot ajol vipassana je paribo, se dinot vipassana suru oi. Te jokkene iye anapana gotte solat monan jokke indi jebo, undi jebo, sob somoi jidu jado sat monanore ei nijej tanana, nijej pelana uguri ana puribo. Nijej tanana ei, iyene, nijej tanana, nijej pelana uguri ei sob somoi iyot, sob somoi iyot eja puribo. Ei nago iyanit sob somoi iyanot ta puribo, boiran indi somoi loge sorat, ek nago indi somoi loi na di nago indi somoi loi. Te sob somoi ei sojak ta puribo, hundi somoi, somoi mane tanile tanangor, pelele pelangor, mui indi noi, mone mone aro mane songbedon guri onubhuti loge loge hona. Onubhuti loge loge hole monanore lare, monan lare guri somadhi goto oi. Te seddino madat, seddino madat hi oi? Ajol vipassanan suru oi, jokkene monan egamon oye. Te vipassana suru oi delo enanyen. Te poille olode, vipassana suru oide poille olode ei hiyegan sagana, hiyegan hene sagon? Mui ekkana guri agi dong. Ekkena age sangiyan, te ei hiyan jokkene iye oi, vipassana suru oide olode jokkene se dino madat. Tara honne iyottun duri, ei iyot je agen, talluan age, talluanottun duri sagi nejana, talluanottun duri, talluan hene sagana, jokkene monan egamoni, sokkene sok hadine hade monan doi. Iyot ei hubot hi or, hi songbedona or, hi onubhuti or, hubot sijik sajak gore, pigire dokken beradon nahi, tontonan nahi. Indi sokkene tumi onno jagat, ei jaganit, ei jaganit noi, pul iyon ekkurottun duri siyan arombo gora puribo. Indi jottoi piro odo sat siyani tomattun hi honne sogot no bajana. Ta iyottun duri suru gorana. Iyon olode talluan. Talluanottun duri jokkene monan talluanot aniba. Hubot sijik sajak or, hubot pigire beran nahi, hubot tontonan nahi, hubot boyer bajen nahi, iye. Te ei siyan bana onubhuti gorana, songbedona gorana, hubot songbedonsil or. Jokkene songbedonsil or, jeyot or, ei siyot onubhuti gorana, just bana janana. Hi or, hi or siyan nang no dine, nang no hone, pire gorer, tontonar, jinjinar, siyani no hone, just bana jinjina jokkene, jinjina guri jokkene janibeyo, arekkan jagat jeba. Te se poredi, talluanottun duri, talluan guri nete aro picchendi, madabo picchendi ani monan nejana, madabo picchendi monan nejene neje, picche anit, picche jokke monan nejeba, hubot hi or, hubot sijik sajak gorer, hubot lilik lalak gorer, hubot hi or, siyani janana. Te siyani janine jani, jokkene janibe, se jokke talluan sagi neje pureba, ar picchiniyo sagi neje pureba, sokken te aro muanot jana. Ei je muanot ekkurettun duri hobalan, hobalanottun duri sokkunot, sokkunottun duri sogo haja haja, tar pore nakko, tar pore ei tuguriyan, tuguriyan, tar pore galani, tar pore hanani. Ja hiju hubot hi or, sijik sajak or, jinjinar, tontonar, je hono ekkan songbedonsil, siyan onubhuti gorana. Onubhuti gorana mane olode hi, duri hananot, hananot hacchor, hananot siksigar, tumi hicchu reaction no guriba. Hicchu tomar siyot respond no dine, bas, just bana ringi sana monando. Ringi sana olode hi? Ei je, je hono ekkan jinis ode, hiyeganot ja hiju, mane biochemical ba je hono ekkan reaction oleyo, siyen olode uppade titi bhanga hoi. Mane olode hi? Hakkon guri thai, hakkon guri thai, gai gai boj jai oi. Ei siyan monedi tumi ringi sa puribo de. Te se pore pore ei bekkani jokkene muan, hobalan, sulani, madabo jokke sagi puribo sokkete den side-ot, sokkete aro ei gottonabot, gottonabo sagiba, mujunge gottonabo, mujungendi se gottona iyegan sagine sagi, tarpor picchendi gottona se jagagan sagine sagi, te aro baran sagiba, baran sagine sagi, den side-o baragan, den side-o baran sagine sagi, te aro idu song ei iyene, iye, adumuribo song, adumuri song sagi nejeba, tarpor adumuribo song sagi neje neje te idu song aro sagi nejeba, monando sagibade, iyot mane iye egingsi egingsi guri hubot hi or, toma monan sokkene somadigoto oye, toma monan sokkene somadigoto obo, nobotoba egamon obo, judi tumi gome dale bhabona gorode oi. Ta iyot atte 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 iyot polle sagiba, monando sagiba iyot hi or. Ta se pore aro sagiba enani iyot nejeba gode tumi monandoi. Te sagi nejade, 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 nejade iyan bekkan ekkurottun duri sagi nejeba. Tarpor anguluno sagibagoi. Monande tumi sok sebade, sokkun no huliba. Siyot jokkene seba, siyot olode hubot tontonar, hubot siksigar, hubot jinjinar. Isi ani just bana jokkene dorchiyot hacchor hacchor guri janiba, arekkanot jeba. Doro iyot tontonar, iyot tontonar guri janiba, jinjinar guri janiba, aro ekkan jagat jeba. Hono hissu reaction no diba. Monan tomattun upekka, upekka sahagata, mane olode upekka guri ta puri, upekka mane olode toma monanot e hacchor u hotte, hacchor hotte no jalloi, e hacchotte siyano ugure tomattun hono rag, hono dwesh, hono biddesh siyan ye no gorana. Je hacchor, just bana hacchor guri janiba, arekkan jaga jaba. Ei goda hegan sagi nejeba. Iyan jokkene den side-ottun sagi puriba, sokkete aro ittun sagibagoi. Indi olode bang side-o baran sagiba, bang side-o baran sagine sagi, aro attanot idu song sagiba. Iyan sagine sagi, iye, siyano sagiba. Tarpotte iye attano, iyan jennye guri tumi den side-o iyan jennye guri sakko, tarpor iyano tumi sagibagoi. Sagine sagi, se porendi aro te aro bukko sagiba, ei goda bukko hottagan sagiba. Bukko hottan sagine sagi, aro picchendi jeba, picchendi iyano sagiba. Bugo hottagan sagiba, tarpotte tolpetto ei iyan sagiba, monedi sagi nejeba, se poredi aro picchendi sagibagoi, bek mone mone sagotte ani, mone mone tumi sagi nejotte. Te mone iye hubot hi or, hubot ligle or, hubot siksigar, hubot hi or, hubot hi no or, tumi monane bekkani hobor peba, hiyano bidir hi or no or. Te se poredi, jor iyen goda ugure hottan sagi purot, se poredi aro ei dabana gorattun duri, polle ei den side-o dabana goran, dabanattun duri adu song, tumi sagi nejeba, mone mone iyan bekkani tik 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 guri, hubot hi or, hubot hi no or, hubot liglar, tumi ekkurottun duri ekka, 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 ekka guri sagi nejebade uju. Te jokkene aro siyan dabana goran purebo, se poredi ejegoi de olode iyegan, tengan. Te tenganottun duri ei angul song. Tar mane angul song sagi neja puribo. Se poredi iyen jokke sagi puriba, aro te iye bang tenganot jeba, bang tenganot ei dabana gorattun duri ei adu song tumi iyan sagi peba. Mone mone ekka ekka, ekka ekka guri hubot hi or, ei hubot hi no or. Te iyano sagi puriba, te aro idu song nejeba. Te ibe olode seddino madat oi. Seddino madat jokken obo, paj dino madat hi gorandoi? Tumi to poille bana, iye, poille, iye, saga jeyede bana olode ek kurittun duri. Mane poille muan duri, tarpor indi, tarpor indi, tebe enne guri sagi nejegoi. Te seddino madat hi goron? Dunuan ek somare jaioi. Mane olode madattun duri theng song. Madattun duri theng song bekkani saga pore, ek kurittun duri. Tar mane enne guri bekkani sagiba, poille iyan sagiba, ek kurittun duri sagi sagi nejeba, iyan olode paj dino madat sagonde iyan olode. Paj dino madat bekkani enne guri sagi nejebagoi, sagi nejade, nejade, nejade. Toma, tumi jokke monan tomar egamon obo, tumi hobor pebede olode ei hiyegan. Ei hiyeganot nanan babodor iye onu poromanu dinedi, dhatu onu poromanu dinedi iben goton iye hiyegan. Ei hiyeganot Bhogoban Buddho jokkene te bhabana gocche, te dekkide olode ei hiyeganot paj babodor guri, paj babodor paj sotta age. Paj sotta ami siyanore hoide ei duk onar haron, jiyen ami poncho skondo hoi, poncho upadana kondo hoi. Poilleyan olode ami hoide vinyana hobong. Poille ami siyanore hoide vinyana hoyoi. Te, vinyana hoyoi. Te vinyana olode, vinyana hoyoi. Poille siyan iya noi. Namarupa. Namarupa age, vinyana age, namarupa. Dui ekkan, ekkan olode hi? Namarupa. Ekkan de namarupa age. Te diyan olode vinyana age. Te vinyana, hoito iyani ligire somoi jebo, mui just bana ekkan iye guri legong. Vinyana age. Tarpor vinyana pore agede sanya age. Vinyana pachan jinis, namarupa, vinyana, sanya, sanya vedana. Sen nomborot agede olode sanya vedana. Vedana aro, iye, pach nomborot agede olode hi? Sankhara. Te ei jiyani age, ei pachanor moddhe ei namarupa, vinyana, sanya, iyanore ei je pachan hoda age, namarupa, vinyana, sanya, vedana, sankhara, iyan ole monanor hotta. Te hiyeganor hotta ole rupa hiyeganot. Te ei je amar iyot je iye hiyeganot je amar je iyani je jinjina, je pire gore, iyani je amar iye hono tontona, ei hiyegan olode nanan babodor dhatu, onu dhatu, poromanu, onu, iye, onu poromanu nineni goton oye hiye. Ei hiyeganot sob somoi se dhatuun, sob somoi se onu poromanuun udon bojjan, udon bojjan, udon bojjan. Ami siyanore Paline hoide udoya obye, mane udoi obak, bojjebak, udoi obak, bojjebak. Te jokkene ei hiyeganot sei jokkene se tara iyani rupo dhatun amar reaction goron, sokkene ami siyani onubhuti guri hiyeganit. Te ei je ei namo rupan olode tara dunuan, dunuan olode tara, iye, ek iye tara. Namo rupan ami olode iye guri no paribong. Iye honde alada alada guri no paribong. Tara dunu jone, dunu iyet ek dokken tara ei namo rupa ani. Te namo rupa olode, rupa anot olode Bhogoban Buddhor Abhidhammo anot rupa olode 28 prokar rupa dhatu agon. Bego dangor dhatu un olode ami siyanore mahabhuto rupa hoi. Aro bad baki se je dhatu un agon, 22-o, iye, 24-o dhatu siyanore ami upadayo rupa hoi. Te ei je hiyeganot je amar je iye begottun bej hiyeganot sigon je onubo age, se Bhogoban Buddho nang dide olode hi honde kalapa. Ei kalapa honde olode Bhogoban Buddho siyanore nang dide olode kalapa. Te ei kalapan olode Buddhor hodai ei kalapan, kalapan olode begottun bej sigon ekko, iye, ekko dhatu. Hottoman sigon, Bhogoban Buddho ekkan udahoron dide olode, iye, judi se ekkan horoli balu, horoli je dula age, duli age, se duliyan judi, ei sigon je duliyan judi agede, ei duliyanore tui judi, hoyto 47,000, tui judi iyanore 47,000 bhag gorocche oi, 47,000, ei sigon guri se duliyanore, horoli, se sigon guri horoli hottanore ok, dulayanore tui judi 47,000 bhag gorocche, ei 47,000-or ek bhag olode kalape hon. Se kalapeyan sittun para ar bhag guri no pare ar. Sittun para bhag guri no pare. Te scientist-une siyanore hoyto iye hon. Jen scientist-une tara nang don olode siyanore, iyot tara honde, tara quark honde. Ei quark jibe hon, ei ibe honde quark. Quark olode begottun sigon atom-o. Poille poille scientist-une tara hoyonde atom olode begottun bej sigon particle hon. Hintu jarane tara hobor peyonde ei atom-ore aro bej gurinei, ei atom-ore aro bhag guri pare. Se pore pore tara, iye, electron hoyondoi, proton hoyondoi, neutron hoyondoi, se pore pore aro hobor peyonde quark hoyonde. Iyan olode tara scientist-une honne. Ta iyan ei je ekkan iye age. Ta hoyto manuchchune hoyto hora atom huttun oi, cells huttun iye oi. Te ei hiyegano bidire, ei hiyegan olode nanan babodor, mane, iye loi, ei dhatu, onudhatu, poromanu, nanan babodor rupo dhatu loi goton oye hiye. Te hodar hoda, ami jokkene jonmeyei, ei je ami jokkene jonmeyei, ami olonge, jokkene mabor dimbanu obo, abar bappor sukranu, morodor sukranu, milebor dimbanu loi jokkene amar ei dhatubo goton oye, ei cell-o sittun duri ei dibe cell egottor oinei, se dibe cell aro barode, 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 aro balukkun barondoi. Ei senotte sigon guri se hottagan, se pedara dokken hottagan, jenendi iyen ekko baccha para, mane ekko guro oyoi. Se gurobottun aro, se gurobore, se jokkene gurobo obo, sibere bhat habade, dud habene habe ami aro sibe aro emba biret sela oyeyoi. Te ei je onubo olode, ei je ama hiyegano bidire je nanan babodor, ama hiyeganot bele hi 47 hajar, 47 trillion, 47 trillion nanan babodor cells agon. Ei je amar blood cell age, tarpor hiye skin cell age, tarpor aro olode ei je mangso, mane era cells age, nanan babodor cells age. Ei cells, ei uggo cell-o aro bohut dhoronor guri bhag gora jai. Jen uggo cell, cell-un olode ei jonmo lobo puttuni ei muri jandoi, hintu motte solot tara arekko cells bani banai jandoi. Te dhoro ei hodar hoda, ei cell-o ibot do cell cycle and mitosis. Ei bigyani-une, scientist-o dagede olode ekkan cell-ottun arekko cell jonmai, senette ama hiyegan dangor oi. Ei je ami jabotiyo ja hije era hei, era macche ami emba hiye guri, ede olode manuchchoro hiyegan emba hiye oyede olode ei nanan babodor jinis hade hade, bhat hade, hana haddo hade hade biret hiye oye, hene oye? Ei hiyegani bidire je cells agon, se cells ani tara olode multiply goronde, cells ani tara aro baronde. Te ei je amar je rog bedi, cancer tencer oi, ei se cells uno ugure jokkene cancer-o cells-un tara iye on, akromon goron, ama hiyegan, mane osuk bedi iye oi. Ei cells-un sob somoi jokkene tara poriborton on, logotto guri jokke poriborton on, ei se poriborton ode solat ami jokkene bhabona guribong, tumi jokkene bhabona guriba, ei se bhabona anodoi, mane ei tumi je hiyeganot je sijik sajak lilik lalak tumi iye oide, mane je onubhuti sombedona oide, ei siyanette oide. Te siyani Bhogoban Buddho gyan sokke siyede, ei ja hiju jeyani onittotar karone oi, onitto mane hi, honodin ekkan jonoman no thai. Se jonoman no thai henette, siyano ugure tui judi monannoi, monannoi tui judi hon rag gorocche oi, hiyeganot pire, o hette pire gorede, eire seire, tui se jokkene iye guribi, monanot rag tulibi, sokkene ei je somossani dega dibo. Henne somossa dega dibo? Sankhara. Sankhara ani jonmai. Sankhara mane olode kormo, kormo ami, kormo, iye, songstha mane kormo songskar ami jonmei pelei. Te senotte bhabona goranat goronde olode amar je purono sankhara ani age, songskar ani age, siyaniyo hoi hoi aro nuo songskar yo no jonmai. Hene hoi siyani? Ei je ponchoskondo, ponchoskondo onore ami ei ama hiyeganore, amar je mono chitto age, amar je hiyegan, je dhatu age, siyani ami mone guri amar, amar mui, mui, mui guri hoi. Mui mattor, mui sikkok, mui iddur parongre, more ete enne gocchire, ei gocche, sei gocchire. Te siyani ami jokkene ei hiyeganore, ei monanore ami mor, mor hode hode ami ekkan biret ohonkar mane baneyoi, banei ragei. Henne ohonkar? Hono jone amare gobili, hono jone more judi pidili, more gobili, ami more, ei more mare. Sokkene sei loge loge ami rago chitto, moho chitto, mane dwesho chitto, bekkan ami mane aro multiply guri oi. Te sei ei cells, hiye cells, jiyen ikke guri multiply on, ama mono je chitto, chetisiko agon, tarayo multiply goron. Te senotte bhabonat vipassana jokkene obo, ei vipassana an olode ei je amar hiyeganot jekkani cells agon, tarare je udeya ubiye, mane udoyon bongon, udoyon bojjan, udon bojjan, udon bojjan, siyanore ami giyano sokke ekkubare nije nije obiggota loi ami ringi sei. Nije obiggota loi ringi seide olode, ami ringi seide olode, siyan olode ami ei je ja hiju hiye bidire goton or, siyani bekkani onitto, siyani sogni sine sei ami honodin monot rag no tulona, upekka guri thana, upekka guri thenete hi oi? Ama je purono songskar age, siyaniyo hoi jai, nuo songskar jiyani obar hoda, siyaniyo no oi. Te senotte ama dukkani ami, je purono duk, nuo duk, bekkani boj jai. Te ei je ponchoskondo anot olode rupa, rupa senotte amar de hiyeganot je cells agon, te ei cells mane olode, Nanan babode cells agon, hintu cells-or cycle ekkan age, life cycle uggo age prottek cell-or. Prottek cell-ot poille jonmebo, jommine jomete aro se uggo cell dibe obak, dibe cell-ottun aro jigun dibe oyon, sigun aro multiply gurin aro nuo nuo guri cell banan. Siyanore scientist-une iye guri hon, mane boigyanik bigyanot olode siyani interphase, prophase, metaphase, anaphase, telophase gurinei guri tara ekkan ekkan je cycle age, siyane nang don. Te siyane nang dinedi tara iye gocchon. Ei cells-o bidire olode amar sei DNA hoite, gene hoite bekkani age. Ei je chromosome, chromosome olode ei je cell jokkene ekko cell, ekko cycle obo, ei cells jokke ei chromosome obo, ei chromosome-ore se DNA bo pan oi. Te iyan olode poille cell-o, poille cell-ottun aro tara chemical nuclear reaction-oi tara aro nuo nuo cells banandoi. Dibe banade banade jokkene uggo cells-ottun aroggo cells obogoi, ei sokkene ei poille purono cells-or je DNA elo, ditiyo cells-or je DNA-an jai oi. Te senotte hi oi? Ama mar babor je DNA age, ama loi DNA match oide olode, ama loi DNA song pora pori oide olode, ei je tarar poille jokkene mabor dimbanu aro bappor sukkuranu egottor, sokkettun duri sei cell sudu dimbanu sukkuranu du sei cells thandoi, cells ei dimbanu ho sukkuranu do siyan cells than. Ei cells-o bidire aro nanan baboder sei atom, nucleus, tarpor iyani pa jai, ei je jiyani ami hoi, ei je igun bekkun agon, ei je, mane, uggo cells-o bidire, ei je aro atom ho, nucleus ho, nucleon, se tara aro sigon ode, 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 se tara iyegani hondoi. Te ei je cell hudu than hoito bijudo, mane janibar sode oi. Doro iyan oi ama hiye saman. Ei samano bidire bohut hiju no dekke jinis age. Ei bidire rok agon, rokto jaide iyani age. Tarpor nanan babodo jinissani age. Sei bidire, rokto bidire ar rokto cell, era sajo bidire era cell, iye, tarpor vein, otoba rogo bidire rogo cells, iyani bekkani age. Se cells-o bidire aro se atom-o age. Se atom-o aro bhag gora jai. Ei se Bhogoban Buddho hoide olode, je kalapa begottun bej bak guri no pare, song bak goro hotta goron nodi ole sibere Bhogoban Buddho hoda kalapa hoye. Ei kalapa bo olode ei siye, uggo sigon, sigon huji hotta duliyan 47,000 bak gurinei guri gotte gotte ei 47,000-or ek bagoi olode kalapa, jiyan tumi ar bak guri no paribar. Te siyodo tumi je bak guri no pariyo siyot je dhatu rupani age, Mahabhut dhatu, se Pathavi, Pithimi dhatu, Madi dhatu, hiye, Pani dhatu, Boiro dhatu, tarpor aro olode hi honne, aguno dhatu, se bekkani age. Te se bhabana vipassana gurilegoi hi oi? Ei je 10 dino madat, iye, 10 dinot sokkene hi oide, 10 dino bidire ei iyegani chorcha gorana goi. Ei je ittun duri polli anapana, ei 3 din song tomar anapana sigande olode siyot monan egamon guribatte ei 10 din gurine iyan. Iyot polle dinno se polle technique-ko, polle technique-ko olode hi, ittun duri ekkotta ekkotta sagi nejana, ditiyo dinnot olode tara bekkore begottun duri ekkan ekkan iye guri sagi nejana, iyan bekkani iye guri ekku somare sagi nejana. Te titiyo dinnot hi goron noi ole, iyot te iye se polle dinnottun olode polle anulome sagi, ekko patilome guri sagi nejana, ekko mane olode polle olode ami madattun duri jei, madattun duri no jenei je ami thengottun duri jei, thengottun duri madat song, madattun duri theng song, thengottun duri madat song, madattun duri theng song, iyani ami bhabana gorana goi. Siyan mane sagi nejana, sagi nejana mane enanye, madattun duri madat hubot siksik ar hubot ligla, hubot jinjin ar hubot tonton ar hubot pire gore. Just tumi siyani ringi sana, janana. Siyot jokkene pire gore, pire gore tumi jodi siyot reaction gurile sankhara jonmebo. Reaction gurile mono sankhara jonmebo. Ta purono sankhara ani mono hiyeganot hene jonmai? Amar purono jonmot porto puron je sankhara elo, je sanskar elo, se sanskarani jonmaide olode ei hiyeganot. Je tontonana, jinjenana se hiyeganot, se hiyeganot tontonana, jinjenana dokke guri dega de. Jokkene ami monandoi reaction guribong, pire gorer, mane toma mono ugure jodi tumi rago, hutturi, o je hono ekkan hingse chitto, je hono ekkan asokti chitto bu jonmele, aro sei mono je iyani ek sankharana age, siyani aro multiply oyo. Te senanni guri ami ama songsaran aro lamba oi, ama songsaran jodok din song thebo, sedok din song ami iye thebong. Te sankara hette oi, Bhogoban Buddho hoyede hi? Sankara oide ekkani haron, siyan olode hi? Oggenotar harone. Avijja hoi siyanore ami. Avijja, avijja pacche sankara hoye. Te je sankara, iye, avijja pacche sankara hoide olode hi? Ei je anot jokkene oggenotar harone ami hiyeganot hi or nor, monanot hi or nor, siyot jodi ami pujot guri jodi reaction guri di oi, te aro nanan babodor guri ami kormo jonmi oi. Te avijja pacche sankara jokkene obo, sokkene binyanano obo. Binyanano olode hi? Ei je amar sokkuloi rup degana, hanandoi sobdo sunana, muan, iye, nakkuloi baj, thumbaj, siyani pana, jilandoi sot, thide siyani se rossani mane lona, ta te aro olode monandoi mono sittogun, soitosikkun jokkene lagot pabi obak. Siyeno sokkene kormo noi. Sanya ho, sanya do sokkene iye noi. Vedana do kormo noi. Vedana olode tui just bana onubhuti guribede. Sanyanodoi kormo de. Sanya mane hi? Jokkene ami hiju monanot ho, hiyeganot ho hiju onubhuti guribong, siren ami evaluation, mullayon guri oi. Judi gom sobdo suni, o, ibe gom, ibe dol, ibe sokkene asokti barebong. Te judi bojong sobdo sunile, tore honojon ekkan gobile, tore honojon ekkan hingsa iye gurile, tui mone hocche tui sokke se sanya buloi, je ponchoskondor je ekkan sanya age, sanya buloi tui se mullayon goroj. Mullayon hene goroj oi? O, ete more gobette, ete more ogoda hoyede, ete more jempa hoyede. Siyani jokkene obo, sokke tui mullayon guribi, to monot nanan babodor guri rag, ingse, dwesh jagebeyo, tiyen tui multiply gorotte, monot multiply, mono hajor, mono gereng, aro bej, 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 bej guri bare. Te bhabana gurile hi oi? Ei bhabananot oide olode, ei je sei jekkani mono gereng, mono hajor age, siyani ei hiyeganot jonmai. Dangor dangor mono gereng, mono hajorani, songskarani, hi honne, dangor dangor pire guri jonmai. Iyot indi pire guribo, undi pire guribo. Ei je pire gotte solat tui judi gome guri upekka sohogoto, mane upekka sittole te parocche oi, sei kormor bhog guribar je songskaran elo, se songskaran siyodo ude, siyodo bojjai oi. Tui sokkene siyan iye hoi guri parocche. Te ei jara orohot on, tara ei bekkani bujon hette, tara hiyet ok, monot ok, ja hiju oi, tara bana siyot upekka guri than, hono hicchu reaction, respond no goron. Respond no gorana mane hi? Hono toro jona, toro hono jona gobilo, hono jona toro ekkan bojong hoda halak, hono jona toro ogoda halak. Siyot tara reaction no goron. Hette reaction no goron, tara bujonne olo ja hiju oi bekkani onitto. Se onittoanot tui judi protikriya othoba reaction gorocche, tor kormo songskar nije nije barana. Kormo songskar baranai mane olode duk, mane olode hosto bhog gora puribo, mono hosto, hiye hosto iyani bhog gora puribo. Te senotte ei iyani olode ei 10 dino madat ei iyani goronde olode ei monan hajanagoi, monot je perga age, monot je hajor bijor age, monanot ja hiju age, ei 10 din bidire iyani gorondoi. Te ei 10 din bidire monan sagana, hiyegandoi, ar monan sagana, aro namo rupo mane olo tara dunon egottor guri, te namo rupo oye, namo rupo oni oi, te ei je vinyanan, vinyana sanya vedana, ei vedana olode ei hiyeganot je hiju onubhuti songvedana oi, onubhuti oi, se vedana jokkene obo, songvedana jokkene obo, siyot monan hene egamon ragine ragi upekka mone tumi sei pariba. Te bekkani ei 10 din madat iyani oi, ei sodin song ei bhabanan obo, poille monottun ek hotta, indi ek hotta, mane ek hotta poille olode ei ek hottaan tumi sagi nejana, vipassana suru oide siyot, ajol bidorson bhabanan siyot suru oi. Tarpor aro olode poille se porendi ei hottagan, se poredi bekkun ek somare, bekkun ek somare iye nedo. Se poredi aro indittun tolettun ugure, ugurettun tole, madattun ugure tengo gora song, tengo angul song, tengo angulottun dhuri mada song, iyani mane bhabana oi. Poille ei dinnot, se pore ei iyanot te bego 8 dinnot hi oi? 8 dinnot oile ek prokar mental operation, mental surgery. Mental surgery mane olode ei je Satipattana sutrobo, Satipattana sutrobo je age, sabbakaya patisangvedi, mane ole bego goda hiyeganot tui sokkene se onubhuti jokkene tor iyegan, somadiyan hub mane gobiro, hub mane murot jebegoi, goda hiyeganot tui ei je hubot hi nw or, sabbakaya patisangvedi, mane ei goda hiyegan tui mane onubhuti guri paribi, goda hiyeganot. Hubot sijik sajak, hubot lilik iye or, hubot jinjina tontona pire gore, na ole hubot je onu poromanuun, je dhatun, kalapun, je jonmadon morodon, jonmadon morodon, tui bekkani onubhuti guri paribi. Te onubhuti gurinei guri siyotte aro sabbakaya patikula sangvedi, sabbakaya patisankula vedi mane ole jokke monan tor hub mane dar obo, ekkore sucheng obo. Tor mane sokkene tui ei hiyegan goda epur upur, epur upur, epur upur guri paribe de. Ei hiyegan indi mona indi borene bore, indi ne ana nagoi, pichchendi tui mujungedi, mujungedi pichchendi. Goda hiyegan tui hana hana, hana hana guri paribe de olode monandoi. Sokkene tui mono, sokkene tui siyan guribi, guri paribi. Ei hiyeganot bidire hi or nw or tui siyaniyo mane hi honne onubhuti guri paribi. Mane iye, ei je hundi pire, hundi ei je hiye bidire hubot hi lorer, hubot hi nw lorer, bekkani tui siye guri paribi. Te hintu guribode soladu monan sob somoy upekka guri ta puribo, niropekko. Upekka mane olode to monot hiyeganot ja hiju odo sat tor hono reaction nw gurinei pire gorok ar iye gorok, haron siyan bekkani onitto, sokkene tor uppadititi bhanga nyana honde, siyan olode tor ei je udibo lam, udibo tebo muri jebogoi, se gyanan tor jokkene obo, tui hiyeganot ja hiju oi, tor hono reaction nw goroj, tui hono iye nw goroj, gai gai siyani tui bojjai oi. Se gyanan jokkene jagibo, monanot jokkene monot je hono ekkan hajor jonmele, monanot je hono ekkan gereng banneli, siyan tui haje paroj. Hette haje paroj? Tor sokkene ekkan gyan bacche de. Te ei senette vipassana olode, iyan olode sigan. Te ei vipassana jokkene sigibi, iyan tui judi din mane nw gorocche oi, ei gyanan tui sikkan tui ari nw jebegoi. 10 dino madat moitri goron, moitri bhabanan goron. Moitri gorana mane tor monan sokkene hub poriskar, tor monan hub pon oye, 10 din song, 9 din song tui je bhabana guri guri ejor, je tui ekkebare 100% tor silum pala jan siyot. Te je tor kayike, vachike, manasike mane hiye, mon, aro hodar darai ja hissu pap hormo, okusol hormo oi, tui 10 din sento puro puri tui pale paroj. Haron tui harore hoda no hoj, harore tui gina soge no saj, ingse soge no saj, ja hissu tor iye oye, 10 din ma tui jodi, sedinne tui jodi honne moitri gorocche oi, ei siyan oi ajol moitri. Bana bana mui indi, mui hujiyo, manjiyo hujiyo dok, manjiyo gomo dok, sabbe satta sukhita hontu hone, hono din ham no obo, haron siyan iyan olode practical. Te iyani ei je bekkanir moddhe aro tomattun ei je sila samadhi, te iyaniyo amattun jana puribo, samadhi, te aro iyane progga. Ei je progga ano amattun, iyaniyo amattun hiyane jana puribo. Sila, samadhi, progga ei tinan egottore pale pore. Poille silun olode, samadhin olode, silun ugure basement, silun olode iye ekkore gor padan. Gor pada sara gor tuli no pare. Senenni guri samadhi, sil no tole samadhi ei no pare. Aro sil samadhi jodi no tele, progyan hono din jagido noi. Progya olode samadhittun jagede, bhabanamoyo progya, jiyan bhabana gurinei guri je progyan pai. Te silan begot pulle silun thik ta pore, thik tele samadhiyo jadi madi oi. Samadhi jokkene obo, progyan jokkene jagibo. Te ei technique-kan olode, mane vipassana technique-kan, ei technique-kan je nahi ekkore 100% iye guri pare, nitto rage pale, te orohot, te je ekdin na ekdin margo phol prapto obo, ekdin na ekdin te srotapotti, sokridagami, anagami, orohot, iyani mane prapto guri paribo. Haron ta monanot sokkene mono hajor hene hajan, mono gereng hene hajan, siyani te sigi parede. Sette je vipassana guri goi, te iyani jodi te monojog jodi gorede oi, tar ekdin na ekdin obossoi mane dugottun mukti obar pottan hula jabo, pottan dega dibo. Te aja gorong iyan tumi jodi hoide ekkan jodi mane pijor guribatte le ei poidene, iyot jodi hoi pariba, mui tomare ja parong, pani hobor maro etto bej. Aja gorong ei video bu jodi gom lakke, te jodi hiju aro mui ei porendi aro ponchaskondo hare hoi, siyan mui gome dala bangi ni bangi, mui video aro ekko banem. Te ei je just bana vipassana hi or, 10 dino bidire hi hi sigan, siyani mui bangi holunge. Bekkune arekbar bale din janilung, ei video bu iyot mui thum gurilung.